Joshua, Pasian i mizat khat hong suah theihna, Moses i muan mahmah makai muanhuai khat hong pian theihna, sila dinmun paninah a min mahmah honpa hong ngah a, hong tangval tak cianginah galkap dinmun galkap siamna hong nei a, siamna a nei hi bek loinah ama za tawh kituakinah a sep ding tavuante limtakinah hong seminah sep dinga kilawmte limtakin hong sep tak ciangin, tua in Joshua dinginah pahtawina minpha ngahsak ngahsakinah tuhun lai bangin leh medal tampi tak ngah ding hi. Nang le kei nuntakna zong tuni-inah Joshua nuntakna limtakinah study-in ngaihsun ding hi hang. Inah i innkuan sung nuntakna ahi zongin, i minam kipawlna sung ahi zongin, i pawlpi sung kithuahkhopna ahi zonginah, nang zong nang munah galkap bu sen khatah om hi teh, nang zong nang munah galkap bu a za nei a zilen khatah om hi ing cinah ei le ei i kiphawk theih ding pen thupi ka sa hi. Kiphawk theihna ciang hi bek loinah nang zong Pasian adinginah galkap bu khat na hih leh, Pasian adinginah galkap thei mi khat na hih leh, nang dinmun tawh kituakinah, i dinmun tawh kituakinah i sep ding i tavuan om a, i dinmun tawh kituakinah i siamna, i hih theihna hi bek lo a, tua siamna hih theihna Pasian kiang pana hong pai hi, Pasian hong piak hi cih lungsimah matani ten le hong pia Pasian tawh kizopna, hong pia Pasian muan tawntungna i neih theih ding pen kitangsam hi. Mehbawl siamna i neih leh zong hih pen Pasian hong piak siamna hi ci-a thu ngenna kiapa lungdam i koh mangngilh loh ding pen nakpi takinah thupi hi. I nasepna munah Topa adinginah, i boss-te adinginah galkap dinmun tavuan a la hiam? An bukah tavuan na neih leh nang zong an bukah na pi na pute adinginah galkap nasep a sem hi teh. Inn mai-ah tai na hih leh zong inn mai-ah waiter, waitress na tai kawminah na pi na pute adinginah galkap nasep a sem na hi hi. Tua ahih manin tua nasepna munah na citak hiam? Nasepna munah na lungdua hiam? Nasepna munah hanciamna na nei hiam? Nasepna munah lungkia het loinah nasem ngeungau zo hiam cih pen a thupi hi ve. Nasepna pi le pute in siamna zong deih mah hi. Ahi zong siamna sanginah tavuan zawhna, a kikoihna munah ama tavuan zo, a nuanten a nuanna munah tavuan zo, a hun lapin zo, kuangsawpten zong kuangsawpna munah a hun lapin tavuan zo sensen cih pen boss-ten a deih mahmah thu hi. Tuni-inah ei adinginah i kha lamah i boss i Pa Pasian in zong tua mah hong deih hi. Nang bang tavuanah Pasian adinginah palai sem a, nang bang kap na hiam? Nang bang munah Pasian inah galdo dingin hong koih hiam? Hong koihna munah i do a i pan nak leh a kibanginah Pasian min tawh gualzawhna a ngahkhawm dingte hi hang cinah kipulak nuam hi hang. Tua ahih maninah thu nihna nambat nihna bang gen hiam cih leh, i vekinah galkap bu dinmunah kikoih ding hang a, tua galkap bu dinmunah nang Pasian upna tawh na sem hiam? Pasian muanna tawh na tavuan na zo hiam? Na sep ding na tavuanah Pasian khut sungah na ki-ap hiam cih thu ahi hi. Tua ahih maninah thu nihna Joshua Pasian mizat a suah theih nadingin hong lampi tot a nihna galkap bu ahi hi. A thumna Joshua inah bang lampi hong tawn hiam cih leh servant, sawltak, ahih kei leh nasem cih ni mate. Servant i cih pen nasem cihna hinah, sawl ding ngak a om. Va pai o a cih leh pai lian ding, hong pai o cih leh pai lian ding. Tua pen servant. Tua ahih maninah Joshua pen galkap bu bek hi loinah amah pen nasem, ut ut a sawl nading, ut ut a sawl theih ding dinmunah zong a na om ngei mi khat hi cinah kimu thei hi. Moses inah deih bangbanginah a zat theih dingin sawltang zanga om Joshua a ci a na na hi ve. Tua ahih maninah Joshua pen ni khat ni cianginah makai muanhuai hong suah theih nadinginah sawltak dinmun, nasem dinmun, sawltangzang dinmunah na na om masa hi, na na om ngei hi cih pen i mangngilh het loh ding pen nakpi takin thupi hi. Joshua inah a gualzawhna, a galzawhnate pen namsau tawina, teipi tawina hi bek loinah, Joshua in bang a na la hiam cih leh Pasian tungah a ki-apna in gualzawhna hong pia hi cih pen Joshua dinginah a nuntakna sung, a nuntakpih, tua ciang dinmun a tunna pen Pasian kepna, ahih kei leh a ki-apna, submission, Pasian sungah a ki-apna hang hi cih pen Lai Siangtho sung tungtawnah kimu thei hi. Okay. Tua hi tak cianginah tuni-in ute naute, Joshua nuntakna tampite sung paninah a thumna bang hiam cih leh, ka nuntakna sungah nasem dinmuninah ka om zo hiam? Sila dinmuninah mi sep nop loh pen ka sem kha ngei hiam? Tuate pen bangmah lo a i pian nading hi lo a, bangmah lo suah nading hi lo a, ni khat ni cianginah muantak suantak cing makai dinmun i ngah theih nading za ahih manin, tu laitakinah va pai oh, ahih kei leh tuang sem oh, ahih kei leh tua ci oh, cih sawlna i ngah leh zong i tentan hun hi, sawltakna ka sep hun hi ci-inah la siam ding hang a, ei hun ding limtakinah ngak siam ding hi hang ci-inah a thumna-ah kipulak nuam hi hang. Bang lampi hong tawn kha lai hiam cih leh, galvil, thukan dinmun, mihing 600,000 sung panin ah thusim kan ding leh galte gamtat zia en ding cih mawk pen lam khat panin ah angtanhuai mahmah hi napi-in ah, lam khat panin ah lauhuai mahmah mawk hi. Kun ah mi 12-te hong ciah kik uh a, Moses kiangah report hong pia ta uh hi. Mihing 10-te in ah haksatna masakin ah Pasian en uh a, Joshua le Caleb in ah Pasian en masa in ah haksatnate a nungah koih uh hi. Tua ahih manin ah Pasian ei tawh hong omkhawm peuh leh na khempeuh hi thei hi, na khempeuh piang thei hi cih pen amau teltakin ah mu sinsen mawk ahih manin ah paito in ah i va la ding hi, i zo ding hi ci mawk ahi ve. Israel minam 12 sungah lutang dingah a kiteel mihing 12 sung panin Joshua i pianzia, amah i hoihna, mate, a quality ci ding maw, amah i siamna hong kilat nading kuat khat hong hi lian mawk hi. Joshua in zong tua bang ahih mawk leh a tamzawte cihna ci mai leng ahi ve. Ci-in ah a sungpi mawk leh Joshua min hoih, min pha a ngah nading lampi om nawn lo ding a, gualzawh nading zong guallelhna lianpi a piang ding hi. Ahi zongin ah Joshua hih mun santak ah Pasian i lapsan nading kuat khatin mu ahih manin, bek tham lo-in ah Pasian tawh i zo ding hi, Topa tawh i zo ding hi cih Pasian a muanna vive kam a na pau mawk tak ciangin, no na ut uh leh na ut bang um unla, ci ta ahi ve. Ahi zongin kei ka hi zongin ah, hiah Moses ahi zongin ah, Caleb ahi zongin ah, ko thum bek ka hi phial zongin ah, paito in ah Kanaan gam sung ka la ding uh hi, ci hi mawk ahi ve Joshua pen. Ute naute, tuni-in ah hih santak ah i phawk ding bang om hiam cih leh, i nuntakna sungah i tavuan, Joshua mah bangin ah nang le kei zong galvil tavuan i sep hun om kha ding hi. Thukan tavuan, ahih kei leng gal lakah, i galte lakah hong kikhah hun zong om kha ding hi. Tua lakah hong kikhah tak ciangin ah galte tawh va kipawlsim hi lo zo a, hong kisawlna thu limtakin ah tavuan la zo a, i kan i muh thu khempeuh Topan hong pia hi, Topan gualzawhna hong pia hi ci-in ah a hoih lamin ah positive view tawh i muh theih ding pen nakpi takin ah thupi hi. A dangte'n a sia lamin ah mu ta leh Joshua in a hoih lamin ah mu tawntung hi cih thu hi. Leitung i nuntakna sungah maban a nei vive hi hang, masuan a nei vive hi hang, tunnopna pandai a nei vive hi hang, ahih kei leh vision a nei vive hi hang. Tua i vision-te, i pandaite i tun zawh nadingin ah nambat khatna Pasian mah i muan tawntung zawh ding kisam hi. Mihing tha tawh piang zo ding hi ta kei leh Pasian tawh piang zo hi cih lungsim pen i neih gige ding pen thupi mahmah hi. Tua khit tak ciangin a thupi mahmah khat lai bang hiam cih leh Joshua le Kaleb mah bangin ah muhna khempeuh a hoih lamah i muh theih ding pen thupi mahmah hi. I muh khempeuh a sia lam vive-a i muh mawk leh gualzawhna om ngei lo ding hi. Mi khat i nuntakna a sia lam vive-a na muh mawk leh nang sia cihna hi zaw hi. Nang sia masa zaw cihna hi mawk hi. Tua bang lungsim i puak lai siah i nuntakna sungah lungnopna om ngei lo ding hi. I lungsim sungah gal piang den dinga kido, kido, kido den ding hi mawk hi. Tua hi tak ciangin ah view hoih, muhna hoih, mate, ngaihsutna lungsim hoih i neih ding pen thupi mahmah hi. Pasian in mihing khat a piansak tak ciangin ah ama lim, ama mel ci mawk ahih manin ah Pasian lim le mel pen nang le kei in ah bang ci dia liak luak teh, mate, a hoih lohna tawh ko khuan zong kinei khol lo hi. Ute naute, i nasep khopna sungah, i minam bup hi ta leh, i khua bup hi ta leh, i nasep khopna sungah, i pawlpi sungah, nasep khopna sungah mi khat na muh tak ciangin ah lungsim hoih tawh mu in, lungsim maan tawh en in, lungsim maan tawh ngaihsun in, lungsim hoih tawh ngaihsun lecin i lungsim tawldam dinga i gal kiam tuam ding hi. Joshua, Kaleb mah bangin ah a hoih in ah muh theihna, a hoih lama muh theihna kisin ni. Mate, mi khat i ngaihsut leh zong a hoih lama ngaihsutna, i mit tawh i muhna khat peuh zong a hoih a muh theihna, tua in ah Pasian ei tawh hong omkhopna hi a, i maban a dingin ah gualzawhna hi ci-in ah kipulak nuam hi hang. A ngana tua i gen nop bang hiam cih leh Joshua pen zalaihpa, Moses i zalaihpa ahihna thu, tua gen nuam hi hang. Tua ahih manin hih gampalak nuntakna sungah Pasian in ah Joshua mahmah pen limtakin a kisinna pia nuam na na hi hi. Bang hiam cih leh gal do ding tam lua mahmah lai hi. Kum 40 gampalak a gal do zong pen tam vei mahmah ding hi napi-in ah tua ciang hi lai lo ding a, Jordan gun a kan khit uh ciangin ah hua lamah zong a dilpi a do ding vive mah, a lom a tang a tam lai mawk ahih manin tua sungah Kanaan gam luah zawh nading un ah galsiamna kisam, galhanna zong kisam, lungkiat lohna zong kisam, Pasian muanna zong kisam cih thu pen Pasian in limtakin ah a lampi ding na na mukhol khin ahih manin, tua dingin ah Pasian in ah Joshua kum 40 sung tentan na kahsak hi. Ute naute, tuni-in ah kingaihsun ding hi hang. Ei tentan bangzah vei kah ta a, makai se.